Ketungo' i hinasso, tiningo' yan sinangan i fino' håya, ginen i manmofo'na na taotao tåno'. I tinituhon, i tinituhon. Gi halom hinasson i Yahululo'. Gi tinituhon. I tinituhon. Gi halom hinasson i Yahululo'. Nan e'ennon i hinafas siha. Ai hine'e ku Guiya mana'takkilo'! Guiya mana'takkilo'! Guiya mana'takkilo'! Manginen amånu mågi taotao-ta? Håfa chinile'-ñiha mågi? Håfa fina'tinas-ñiha gi ini na tåno'? Meggai fina'tinas-ñiha guinaha i taotao ni manmåtto gi ini na tåno'. Ginen i fina'tinas-ñiha ni manmasodda' na siña ta tungo' håfa kinalamten gi nila'la'-ñiha. I tinige' ni matuge' gi ini na tåno' fuma'nåna'gue hita i nila'la', i hinanao yan kinalamten ini na taotao i tano' siha. Ma tungo' i taotao tåno' manmama'tinas sahguan nengkanno' siha. Ginen i fina'tinas sahguan siha na ta tungo' i manmofo'na siha na taotao tåno' håfa nila'la'-ñiha. Siña ma chule' mågi ini na tiningo'-ñiha ni mama'tinas sahguan ginen ayu na tåno' ni ma dingu gi manmofo'na na såkkan gi tinituhon na hinanao-ñiha gi ini na tåno'. Håfa siha na fina'tinas sahguan guaha gi ini na tåno'? Ta tutuhon gi manmofo'na gi i sakkan i Pre-Latte na hinasso. Guiya ini i fine'nena na kinalamten i taotao siha. I tinituhon na nila'la' yan kinalamten i taotao tåno', guiya ini i ginen 3,500 na såkkan tåtte. Tinattitiyi nu i tatatte na kinalamten i taotao tåno' siha gi i sakkan i åcho' latte. Ta tutuhon ta'lo gi i håfa na fina'tinas sahguan siha guaha gi i tinituhon yan sa' håfa i manmofo'na na taotao tåno' na manmama'tinas sahguan siha. Guiya ini i fine'nena na tinituhon, i Pre-Latte na såkkan, anai guaha meggai na fina'tinas sahguan ni manmasosodda'. I fina'tinas sahguan siha gi sakkan i manmofo'na, mamedda', mañatata, yan manmapånas. Manmama'titinas i manmofo'na na taotao tåno' siha sahguan siha ni siña masahguan nengkanno', hånom, yan mama'tinas nengkanno'. Ha fa'nunu'i hit i sahguan i manmofo'na na taotao tåno' siha na siña meggai nengkanno' gi i sakkan i manmofo'na na taotao tåno' siha. Masodda' lokkue' na sumaonao i åfok ni gai hilet agaga' gi i sanhiyong i sahguan siha. Ma'ålok na takkilo' na chine'guen fina'tinas ginen i manmofo'na na taotao tåno' siha. Masodda' lokkue' na guaha tataotao guåfak ginen i hågon niyok siha annok gi i sahguan siha. Siña ha' gi i hilo' i guåfak na mafa'tinas i sahguan siha nu i famalao'an. I tatatte na hinanao gi i chalan na såkkan anai monhåyan mafañågu si Jesukristo, såkkan i åcho' latte siha. Gi i tatatte na såkkan gi i sakkan åcho' latte siha ni manmasodda' na guaha tinilaika gi fina'tinas sahguan, sa' guaha tiningo' yan hinanao ginen i taotao tåno' siha. Ini na såkkan åcho' latte siha, anai dumångkolo i mineggai taotao tåno', yan i nengkanno' ni ti gef meggai. Che'cho' i famalao'an i fina'tinas sahguan, ya meggai fina'tinas-ñiha siha sahguan nu i kanai-ñiha. Ayu na meggai manmasodda' manmayamak sahguan siha gi fanatanan anai manmaguaguaddok i manatåtte na taotao siha. Meggai na yiningan sahguan ni annok tataotao taotao siha. Guaha lokkue' siha fa'i ni manmasodda' gi fi'on i sahguan siha. Ya ginen ini na sinedda' ha na'tutungo' hit na guaha tinanom fa'i siha guini na tåno'. Taiguini mafa'tinas-ña i sahguan fina'tinas. Mana'danña' i inai, i edda' fache' agaga', yan hånom. Gi i sakkan i manmofo'na na taotao tåno' siha, i inai ginen i ñañak åcho' tåsi. Gi i sakkan i åcho' latte, i inai ginen i åcho' bukån. Ma liti i edda' fache' agaga', i inai, yan hånom, ya ma fa'lulon tåli ni i kanai-ñiha, ya ma na'måhlos. I tali ma na'achetton, ya ma fa'tinas sahguan. Ma songge gi i guafi, ya mumahetok i sahguan. I guafi ginen i anglo' na hågon niyok yan punot. Ma totne i guafi gi i sanhiyong gi i mababa na sahguan. I inai muna'memetgot i sahguan ini ni ti u mayamak yanggen ma songge gi i guafi. I sahguan ti u kå'ka' yanggen ma songge, sa' nina'achetton maolek ni i inai. Håcha na sahguan i mafa'nana'an Marianas Redware, sa' annok siha i agaga' na hilet ginen i fache' agaga' yan i åfok. I åfok, i kanai-ñiha i famalao'an, yan i pinot niyok, a'annok tataotao-ñiha gi i fina'tinas sahguan siha. Meggai siña ma cho'gue ni ginen i åfok, ya ayu na ma gogof adahi nu i taotao siha ini na guinaha siha. Annok lokkue' na gi i påpa'go ha' mana'sasaonao i åfok gi fina'tinas måmi siha, yan i ånglo' na nilassas i lotes yan mamå'on. Ma sodda' lokkue' na chumilong i sahguan fina'tinas siha giya Filipinas yan i sahguan i taotao tåno' Marianas siha. Ginen ini na tiningo' na siña ta sångan na fa'na'an i taotao Marianas siha manginen iya håyan kåttan Asia, ya mana'anå'i guinaha siha. Meggai ma sodda' manmå'pe' na fina'tinas sahguan gi ini na tåno' gi i sagua' anai guaha åcho' latte. Guaha lokkue' manmasodda' må'pe' sahguan siha gi i fi'on i tasi anai mañåga i taotao tåno'. Guaha finaisen sa' håfa na meggai manmasosodda' manmå'pe' na fina'tinas sahguan siha gi i fi'on i åcho' latte? I ineppe sa' ginen i meggai na fina'tinas sahguan nengkanno', hånom, yan mama'tinas nengkanno' siha gi i sakkan i manmofo'na na taotao tåno' siha. Un hinasso håfa na meggai ini na fina'tinas siha, sa' chaddek må'pe' ya ayu nu na guaha fina'tinas siha ni siña u tinilaika ayu siha i manmå'pe'. I mina'hugua na takkilo' na finaisen i håfa taimanu mafa'tinås-ña ini i sinahguan siha? Guaha fatfat na nina'yi gi i fina'tinas sahguan: fache' na odda' agaga', hånom, unai yan guåfi. I fache' odda' agaga' siña masodda' gi i halom tåno', ya i inai machuchule' gi fi'on i tasi. Yanggen mana'daña' i edda' fache' agaga', i inai yan i hanom, humuyong taiguihi i siña mafalulon. Siña mafa'adamelong tataotao-ña ni siña mafa'sahguan. Siña mayunga' i tataotao gi sanhiyong-ña i fina'tinas, ya yanggen mahåtme nu i guafi, ayu na mumåhetok ya annok i tataotao. I inai yanggen mana'daña' yan i edda', nina'memetgot yan må'ok i sahguan. I fache' na odda' yan i hanom numa'gagai hilet i sahguan. Ginen i hinalom i fine'nana na taotao sanhiyong na tumåya' ñaihon guini fina'tinas sahguan siha. Meggai manmåtai na taotao tåno' siha ginen i minimu yan chetnot i taotao hiyong siha. Ti siña mana'fanmama'tinas i taotao ini na tåno' siha nu i hagas che'cho'-ñiñiha ni sinahguan, ya ti siña masu'on mo'na i che'cho' ya u fåmta' gi lina'la' i manmamamaila' na taotao tåno' siha, anai manhålom i taotao sanhiyong. Meggai manmalingu na tiningo' i manmofo'na na taotao tåno' siha. Guaha på'go a'annok kinalamten ni i inadahen sini'on yan inaligao i inadahen i fina'tinas-ñiha i manaotao Chamoru siha, ya u ta fanå'gue mo'na i famagu'on-ta. munhåyan lina'la'-ña. I åpmam munhåyan lina'la'-ña. I åpmam gi mågi. Håyi i tuhi i gumutu uni kulo'. Håyi i tuhi i gumutu uni låla'. Håyi i tuhi i mamamaila'. Håyi i tuhi na tatå-hu i mamamaila'. Iya i tatagi sakman. Iya i tatagi sakman. Agi gi ha i hinanao. I hinanao mangongo' guiya. Kumåtga lalåhi-ñiha. Håfa mafa'nana'an i gima'-ñiha. Håfa mafa'nana'an i gima'-ñiha. Ti åpmam munhåyan lina'la'-ña. Gi tinituhon, i tinituhon. Gi hålom hinasson i Yahululo'. Gi tinituhon, i tinituhon. Gi hålom hinasson i Yahululo'. Nan enao i hinafasiha. Ekungok, ekungok, hita ni manatåtte, maila' ya ta ekungok i hinasso, i tiningo', yan sinangan i fino'-ta, ginen i manmofo'na na taotao tåno'.